Hah? Sewang budak tu bagi tas tu. Tasnyo sikok sewang? Iyo. Tas apo? Tas lempang. Tas lempang? Apo isinyo? Apo isinyo? Dak ati isi, Pak. Cuman kertas-kertas wae. Kertas apo? Kertas koperasi. Kertas koperasi apo? Iyo. Kopelan, kopelan itu, Pak. Jadi ngapo pacak kau ditangkep yang kawan kau yang duo belari? Aku pucuk motor. Pucuk motor, ngapai kau pucuk motor? Nunggu. Oh, nunggu kalo selesai, belari langsung, eh? Ya kan? Hui. Kau di pucuk motor, amen sudah mereka selesai, naik motor langsung belari, itu maksudnyo kan? Standby kau itu kan? Iyo, Pak. Ah, kau ini. Akal bulus kau ni, pucuk motor, pucuk motor kau itu. Mantau kau tu namonyo. Dia kau mantau. Ah, ngawasi sekeliling. Aman apa idak? Burit ini kau, ye. Kau lah berapa kali gawe kau mek ni, maling-maling mek ni? Lah berapa kali? Baru sekali ni lah, Pak. Baru sekali ni ya? Iyo, Pak. Baru sekali ni yang ketahuan apa cak mano? Baru sekali ni lah. Nah, kau ngolai kau, eh. Nian, Pak. Kau. Ado tigo alat ini kau, gek di polsek kau. Alat pengakuan. Kau balik mano? Balik di Bukit, Pak. Balik Bukit? Iyo, Pak. Kawan-kawan kau balik mano? Siapa bae namonyo? Kalu Riki tu balik di samping rumah korban ni lah, Pak. Riki balik samping rumah korban ni lah? Iyo. Terus? Totong tu balik dak jauh dari rumahku, di Lebak Keranji. Oh, jadi kau samo Totong dikasih tau oleh Riki, eh, ada rumah kosong, eh? Iyo, diajak Riki. Iyo, diajak Riki ada rumah kosong, baik kita ambek, eh, mek tu, eh? Iyo, Pak. Ah, ini kan, eh, dak usah kau bohong-bohong, eh, jujur-jujur, eh? Iyo, Pak. Men kau jujur-jujur, mudah-mudahan, eh, dak? Eh, men kau bohong-bohong, nah, wassalamualaikum, oke? Iyo, Pak. Siap, Pak. Jujur samo kami, amen kau bohong-bohong, bahaye. Siap, Pak. Ali, mano kunci motornyo, Li? Hah? Ado. Apo bae, Li, yang diambek, Li, dari rumah kau, Li? Banyak. Katonyo tas, apo lagi? Tas duo ikok. Terus? Terus itu tabung gas. Terus? Celengan. Terus? Helm. Helm duo ikok. Terus? Isi tas tu apo dio? Dak tau kau? Yang isi tas itu yang jadi permasalahannyo. Ini koperasi, ya? Koperasi kau? Iyo. Duo tas itu. Bukan dikit duitnyo. Ya, Li, Li, motor di mano motor? Ini lagi diambek. Iyo, diambek. Oke guys ya, ini tersangka yang mau dibawa ke kantor dulu. Mau kita interogasi. Dua temannya melarikan diri. Nanti dalam upaya pengejaran. Thank you guys, malam ini berhasil.